Halo ripengrang, kandikbegipa videoko na·simangna ra·baenga. Sobarang na·simang piles sagenchim ong·ode ia videoko name dake knatimbo, agananirangko niode na·simang dake nina gita, ka·e nina gitaba man·gen. Maina ian piles sagimani gimin anga da·o ra·baenga. Saksa mande ian piles sani gimin aganatenga. Maidakgipa samrangko on·e pilesrangko namata, uarangko bia aganangen, uko na·simang name dake knatimbo. Aro dingtang dingtang sanirangkoba bia aganenga, uko na·simang knatimbo. Hai da·ode videorangko na·simang niangskabo. Changsatai na·simangna namgipa chance-ko ra·baenga, jean ki·sang blak ong·kate sanikoba tariatbo ba piles saniko tariatbo ine aganenga. Jean an·chingde ia lau kongjong ine agana ba sojona ineba agana mo, English-chi drumstick ineba agana. Iani bijak ba kambiko ra·bone, first-gipa na·a on·bo. Uni ja·mano na·a patol chirako on·na gita man·gen, ia patol chira donga. Patol chira ba samjanggi ine aganane. Chingade, na·song name nibo, bisongde bijakrangniba chaia mo. Bisongde ramram ge·oba sija mo. Dake tangaia. Bijakrang gitaba bisongde ge·oba ritimbaia. Okode bleeding ong·giparangnaba jakkalronga mo. Jean ia patol chira ine agana. Iako ra·bo. Ia gimikko ra·emingna, mix ka·emna dokkokopemingna ringna gita man·gen. Da jean ia touch me not ba samikchip ba samosa ine agana. Je areani kri mo, samosa ba samikchip ba touch me not ine English-chide agana. Jean iako na·a on·bo. Jean ritim gitarko dokkokopo, dokkepkepo, natkiningo binek ningnagipako ra·bo mo. Iano nimanirangara ong·jok wak cha·na man·jawa, do·o cha·na man·jawa. Be·en gittanggipakode cha·nabene, sodakode soda cha·srangnabene. Uni ja·mano ia narikel jakisi donga. Iako akchrakemingna taprako, su·emingna taprako ra·bone. Ia gimikko mix ka·e natkiningemna na·a ringbo. Unon nang·ni piles sarang namaigenne. Sakantikon mitela. Ki·sang blak ong·kate sagipaniko anga da·o nongani samko tariatengane. Na·song iako video bon·e niangbo. Jean chingade iakode matcha mikkang ba samakku ba samakki ine aganane. Iako ra·bo, samakku ba samakkiko ba matcha mikkangko on·bone. Uni ja·mano na·a maiko on·na nanga gimikko na·song niangbo. Ia onion ba rasinko on·bone, rasin gitchakko on·bone. Nanga gita rate on·bo. Uni ja·manode ia to cha·ani toko, bijak song·e cha·gipa toko on·bone. Natkininga, ia gimikko natbone. Uni ja·mano ia holdiko on·bo. Aro unbaksana lemonko on·bo, lemon juiceko on·bo. Kakji bitchiko unbaksana sepdapbone. Dakemna ia gimikko mix ka·emna natkiningemna iako nang·ni ki·sang blak ong·katgipana, piles sagipana nongbone, unon namaigen. Mijal anga ringaniko tariataha. Changsatai ian gitalgipa videoko updateko ra·baenga. Jean eksira sani gimin ong·a. Jean ia barsam ong·ane. Barsam ia biteba donga mo. Ia pul dakeba ge·a an·chingde. Iako ra·na gita man·gen. Unbaksana ia titapuko on·bo. Titapu biterangba dongo. Titapu ine agana chingodene. Dakemna iarangko on·bo. Unbaksa eksira biterangko on·bone. Chingo da·o anga da·o mesokatna man·jaenga. Bajarangoniko bremingna na·simang ra·bone, on·bo. Unbaksana iara ong·jokmai, kompiram kambiko on·bo. Unbaksana riksi ba rikgitokni ja·dilrangko iako on·bone, iani ja·dilkone. Ia gimikko mix ka·emna dokkokopemna tabisi dakerang na·a kabo, kae donaibo mo, ganaibo, undakemingna aro iako ringaibo, uno namaigenne. Ian rispil rongsa rongdala, rongsa rongchona dakemna sagipani ong·a. Uko dakbo, uno namaigen.